ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም፣ ሐይሳም ወሐይሳት መተንሴትና ምና ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርጉልኩም። ዲብ ለፌሓ ክፋል እቅሊም ጋሽ ባርካ፣ ምስል መትአኻር ዝላም ባርድ ለጸንሐ ወራታት ሐርስ ከረም ምን ደንጎባ ናይ ወርሕ ጁላይ እንደ አንበታ ሰኒ ልሰርገል ህላ። እት ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ እቅሊም መስኡል ዐማረት ዝረት አሰይድ ነጋሲ ሀብተሚካኤል እግል እረን አተሃባይ ሐብሬ፣ እትላ ሰነትላ እብ ደረጀት እቅሊም 204,000 ሄክታር አካም ፉል ወአዝረት ዜድ እግል ልዘረእ ስታት ጋብ ከም ህላ፣ ጋብ ከም ዐላ፣ ምናተ እብ ሰበብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ መትአኻር ዝላም ሽብህ ሰበት ተዐንቀፋ እግል ልንቀስ ከም ቀድር ሐቆለ ሐበራ፣ መሐረስቶት እግል ለአንቡት ለህላ አሰአዮብ ለልሀይብ ሒን ከረም እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ምስል ወቅት ልትባድሮ ከም ህለው ሸርሐ። ሓለት ዝላም እብ በከስ ህዬ፣ አሰይድ ነጋሲ እት ደነግብ ናይ ወርሕ ማዩ ሕልፍ ሕልፍ እንደ ቤላም ሸበ ቅያስ ለዐለ እግለ ዝላም ሐቆ ለሰጀለት፣ ዲብ ወርሕ ጁን ህዬ እብ ተማሙ ወዝያድ ሰር ናይ ወርሕ ጁላይ ዲብ ለፌሓ ወድዋራት ከም ኢዘልመት፣ ምን ሳልስ ሳምን ናይ ወርሕ ጁላይ እንደ አንበተት ህዬ እብ መትመዳድ ወቅያስ ሰእየት ለትሀይብ ዝላም ዲብ ኩሉ ድዋራት ዘልም ከም ህሌ ሸርሐ። ሸዐብ እብ አግቡይ ለማድ እተ ከምሰልሁመ እብ ናይ ብሕተ ሕኩመት ትራክተራት እንደ ትነፈዐ ወራታት ሐርስ ዲብ ሰርግሎት ከም ህላ፣ እብ ሕኩመት ለትወዘዐያም ትራክተራት ህዬ እብ ዐውል ወለልሀይባሁ ከደማት ለሔሰያ ከምተን፣ ሸዐብ ሰእየት ዐባይ ከም ወዳተን ሐቆ ለወደሐ ዮም ዓመት ላኪን፣ ምስል መትአኻረን ወሑሑዳት ከም ተነፈማ። አሰይድ ነጋሲ ደንጎባ ዲብ ቀር አፍሪቅያ ምን ህሌት ሓለት ሜትሮሎጂ ዝላም ከረም እግል ሪም ለቤለ ወቅት እግል ተአትላለ ሰበት ትጽኤ፣ ሐረስቶት እንደ ኢልትሀለጎ አሽቀላቶም እግል ለአተላሎ፣ አስክ እላም ሐርስ እንቡታም ይህለው ህዬ፣ እት ወቅት ሐጪር ዘር እግል ሊሐረው ምስክር ሐቆለ ሓለፋ፣ አንበጣ እግል ኢልትርኤም ትሉሉይ መታብዓት ወታዮኖት እግል ሊድወ ትፋቀዳ። እት እቅሊም ጋሽ ባርካ እብ ዝላም ከረም ልትዐመር ሐድ 400,000 ሄክታር ዲብ ለህሌ፣ እት ክል ሰነት ልትዐመር ላኪን ሐድ 200,000 ሄክታር ከምሰልቱ ምን ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ እቅሊም ለትረከበት ሐብሬ ታፍህም። እት ዮም 30 ጁላይ እት አውለት ለዘልመት ዝላም ድቅብት መሓዝ ላባ ምን ቅያስ ወለዐል ሰበት መልአ፣ ምተል ሐልፈ ወርሐት እብ ነሐር ወአብዕረት ለሰነ ዐግምት ቅንጸ ጻውረ ወደብረት ምስል መጃሪሁ ከም ደመራ ወኪል እርን ሐበራ። እብለ ጀሬት ብቆት ዲብ መንፈዐት ሐርስ እግል ልውዓል ለወጅቦ ወሓይዝ ዲብ በሐር ልትከዐ ሰበት ህላም እግል ልትዐመር ለዐለት እግሉ 1550 ሄክታር ዲብ ብቆት ክሩይ ከም ህለ እዳረት ሙዲርየት ሽዕብ ሸርሐት። እት ቅብለት መንሸብ ለህላ 125 ምትር ለሪሙ 800 ሄክታር ለለሰቴ ዐግም ቅንጻል እብ ተማሙ ዲብ ልደመር 250 ምትር ለሪሙ ዐግምት ደብረት ህዬም ናይ 9 ምትር ቅራር ዋዲ ከም ህላ ለሐብሬ ታፍህም። ሐረስቶት ሽዕብ እት ሐልፈው ሰለሰ ወርሕ መቅደረቶም እንደ አትመቃርሐው ዐግማት እግል ለአስኑ ኬዋ ምን መሰርገለው ለደነው ሒዝ ድቆብ ሰበት ዐላ ዲብ ዐግምት ወሐርሶ መሸርሻር ትርበት ከም ሰበበ እንደ ሐበረት እዳረት ሙዲርየት ሰዳይት ማሽነሪ ሻፍገት ከም ተአትሐዜ አትፋቀደት። እልክ እና ዲብ እንቶም እት እዳረት ደዋይሕ ገድገድ ለአህለ ዐግምት እብ ሰዳይት ማሽነሪ ሰበት ጠፍሓም አርድ ሐርስ እንደ ሰታም እግል ልትዘረእ እዱሉይ ከም ህለ ተአምረ። ስካን ሙዲርየት ማይ ምኔ እብ ድዋራቶም ለትነዘመው ለትፈናተ ወራታት ዐማር ሸቁ ከም ህለው ወኪል እርን ሐበራ። እብ አሳስ እሊ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ መቅበረት ምጻብላ መቅደረቶም እንደ ትመቃርሐው፣ ዲብ ኸጥ ማይ ምን ዐድ ኳላ፣ ምን ዐድ መሮቢ አስክ ዐድ ቀለቤት እግል መዋሰላት መሻክል ጋብት ለጸንሐት ጽርግያ አስነው። እምበል እሊማ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሽምቶም ቦሳ ምን ማይ ምኔ አስክ ዐድ ሐንስ እተ ከምሰልሁማ፣ ምን ማይ ምኔ አስክ ዐድ በሐይላይ ለነስእ ጽርግያታት ጨበል እግል አስንዮት ለዳምዕ ሽቅል ኬዋ ሰርገለው። ብዕዳት እዳራት ደዋይሕ ናይላ ሙዲርየትማ ሐቴካ እብ ድዋራም ለትፈናታ ወራታት ኬዋ ወድያ ከም ህለያ ምን አካን ለበጽሐተና ሐብሬ ታፍህም። መተንስየትና መክባ ዲብለ ታምህላ ዝህይም ስለተ ለጽበጥ በራምጃትና መታብዐት ኬር ወበርከት።